Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulun Bupati Banjar Haji Khalilurrahman beserta Ibu Hajah Raudatul Wardiah. Ayo mari kita dukung dengan menonton channel Kang Raram Tadunk The Series yang ceritanya sangat menghibur, penuh dengan unsur sejarah religius agamis yang ada di daerah kita Kabupaten Banjar. Saya rasa channel ini sangat layak untuk ditonton. Dan mari kita ambil pelajaran yang terkandung di dalamnya. Mari kita dukung mereka dengan mensubscribe, like, dan share videonya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ku ada pang bisi patuhan guru Darussalam sini jua. Kawa ulun ke sana, ulun dapat ulun sini haja. Hadang-hadang dulu, Dung. Alhamdulillah, sampai jua Darussalam. Rumah Guru Hadi di sini kah? Nah, pas banar, sidin minta ulun. Sami'tu qad masanakallah Muhammad Nasai. Nah, biar kada sugih tadi asal beduit. Nah, nah itu tah. Amin. Amin. Nah, sedangnya kita kita lah. Jadi ulun permisi guru lah. Nah, doakan aja ulun mudahan sehat walafiat, kawa melajari kemanakan pian. Amin. Ya, amin, amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim, ambil dulu. Ambil dulu. Kendaraan tadi berapa? Ini kendaraan. Oh, iya. Nah, aku handak bulikan nah. Iya, iya, Kak. Ini tadi kada ingatan tunjuk lawan guru. Jadi nitip lawan ikam aja lah. Oke, kena ulun tunjuk akan lah. Makasih banyak ya. Assalamualaikum. Salam tanya lah. Marina, langsung daftar aja nah kada usah lam. Eh, Dung, kada mendangar kah ikam jar guru tadi? Ujar sidin, syaratnya membawa kartu keluarga. Ulun kada ada bisi, nang kaya apa? Makanya kita babulik dulu ke rumah. Kita lengkapi segala keperluan ikam. Sekaligus aku handak sembahyang duha jua dulu. Oh, inggih, inggih, inggih. Ayu ja. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Uma, Marina. Kada bisa ketinggalan sembahyang duha, ben lah. Kenapa, Dung? Kada apa-apa ai, Marina ai. Nah, Dung. Amun ikam handak jadi urang sugih, amalakan sembahyang duha. Beh, bujur kah? Iih. Asal ikam istiqomah haja, insya Allah sugih ikam. Beh, mantap. Nah, amun ikam handak tahu tata cara sembahyang duha, ada aja di kitab nang ikam kuti itu sudah. Ini kah? Ih. Beh, berarti mantap banar Marina lah, kitab peninggalan guru ini. Bujur jar ikam tu, amun ikam sekolah Darussalam kena bujur-bujur lah. Ujar Guru Hadi tadi, asal ikam niat ikhlas haja sekolah di sana, insya Allah apa nang ikam cita-citakan tu terkabul haja. Inggih, Marina ai. Ulun bujur-bujur mun sekolah situ. Nah, ikam tahu lah, bupati kita wahini tu nah, lulusan Darussalam jua, Dung ai. Oh, inggih, tahu ai ulun. Ada semalam ojol madahi nang kaya itu. Sidin tu, Dung ai, anak dari pimpinan Darussalam nang keenam. Hah? Siapa abah sidin, Marina? Kiai Haji Salim Ma'ruf. Oh, iya kah? Sidin ni gin, Dung ai, sebelum jadi bupati, jadi pimpinan Pondok Pesantren Darussalam jua, pimpinan nang kesembilan. Masya Allah. Belum sampai di situ aja, Dung ai. Selain abah sidin urang alim, mintuha sidin pun muhaddisin banua. Siapa mintuha sidin, Marina? Tuan Guru Haji Anang Sya'rani Arif. Sidin adalah pimpinan Pondok Pesantren Darussalam nang kelima. Subhanallah, berkah banar sekolah Darussalam ni, Marina lah. Eh, ikam tahu lah ngaran bupati kita wahini? Guru Khalil lah, Marina. Bujur. Nah, Marina patuh lawan anak sidin. Anak sidin itu jadi guru pengajar jua di Darussalam. Oh, siapa, Marina, anak sidin? Guru Haji Muhammad Itqon. Urangnya bungas. Nah, amun gitu, bawa ulun bailang ke sana nah. Ayu ja. Tapi kena ai. Wahini pang, imbah itu kena haja kita maurus kartu keluarga. Uma ai ikam ini, kada kawa situ sini pang, Dung ai. Imbah pang wayah apa? Ku teleponi dulu anak sidin lah. Wayah apa sidin ada bisi waktu. Nah, iya tah nang kaya itu, sayang kalo lawan ulun. Heh. Ada telepon nah bunyi. Hah? Dari Paman Engot, bapa nih. Halo. Assalamualaikum, guru. Waalaikumsalam. Maaf guru lah, ini ulun mahaur pian kah? Ah, kada pang, aku kada haur. Apa kabar pian, guru? Alhamdulillah baik, aku inggih. Inggih, alhamdulillah baikan ja. Ada apa? Ini nah, kamanakan ulun hanyar datang dari pedalaman. Handak banar betamu lawan abah pian. Oh iya kah? Kira-kira sidin wayah apa ada bisi waktu yu? Nah, kebetulan sidin lagi santai nih, mun handak pian wahini ja nah mun handak. Oh inggih, guru. Pas banar. Anja, kami besiap nah. Inggih, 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 aja, aja, inggih. Terima kasih banyak banar guru lah. Ampun maaf nah, ulun ganggu waktu pian. Kada papa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inggih, inggih. Oke, Marina. Lajui kita besiap. Ah, bujur kah? Tadung siap berangkat. Pas banar ada mainan, unda lawas kada bamainan. Hei, apa nih? Ulun handak bamainan. Turun, turun, turun. Kawa ja nang ai di muka nang ai, jangan nang di atas itu nang ai, nah nang. Kenapa ikam nang sini? Bamainan baayunan. Baayunan, ini mainan kakanakan nang ai. Ulun kakanakan jua. Kakanakan nang mamuha pina tuha nang itu. Mainan bagang sepentang mana? Iya kah? Iya, ayu ha. Baayunan, raja hapuk. Ah bunjut. Ada wifi, kawa dah bahiburan. Lawas kada bahiburan. Ada lagu. Anyar. Lagu-lagu. Aye aye. Asik, asik. Hei, hei, hei. Apa ya bahiburan kah? Pada permainan, lawas aku ni bahiburan, ada ngganggu lah. Wah, Lul, apa pian apa tuh Lul? Nyawa tadi pada permainan, aku lagi bahiburan. Kada boleh kalau bahiburan sini, ah? Jangan bahiburan sini kah. Sana aja. Sana, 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 sana. Bahiburan sini kada boleh. Eh Mas, Mas, mau ke mana Mas? Mau ke dalam, Pak. Oh, mau ke dalam. Batamu Pak Bupati. Ulun ada urusan Pak ya, di dalam sama Pak Bupati. Udah ada janji kah sama beliau? Udah Pak, sudah. Sudah Pak ya, ada janji lawan beliau. Oh, kalau mau ke dalam, silakan Mas berdua jalani protokol kesehatan dulu. Setelah itu parkir sebelah sana. Nah, anu Mina, parkir. Yuk. Ya, ya, ya. Lagi parkir, tuh. Ya, ya, ya. Yuk, yuk. Misi Pak. Ini Mina ai. Ini nih Pak, basuhnya Pak. Iya. Sabun Mina. Ada aja kah beliau di dalam kayak gitu malah? Oh ada aja, apalagi pian-pian berdua ini sudah ada janji sama beliau. Ah iya iya iya, alhamdulillah. Iya. Mina, basuh. Nah, aku mau misi ke sana lah. Oh ini silakan. Iya. Kita. Iya iya. Laju Dong kita naikan Dong. Bapak apa pacu sandal ikam? Eh, handak mana buan pian? Handak batamu guru. Oh, ada guru bupati kah? Sini di rumah sini di situ, nih aula. Oh, salah masuk. Inggih. Lah handak kah lawan ulun maantarakan nah. Nah, terima kasih banar. Inggih. Ayo kita sama-sama ke bawah. Iya, oh, terima kasih banyak, Pak. Inggih. Terima kasih lah. Bawaan kita di mana? Nah, pas banar kita ambil langsung. Lah? Ambil lah. Ya. Ulun ke sana Mina lah, ngambil lah. Nah, ya kalau dasar kalau tatinggalan sini kalau. Wah. Dasar marina nenek, katuhaan kalau sudah. Kada paingatan lagi. Allahu Akbar. Hah. Mina, hadangi. Oi. Nyamannya pian kada bawaan. Bawa deh nah. Oh ya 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 ya. Ya. Sebelum masuk, mohon pian sudah basuh tangan lah tadi di muka. Sudah Pak tadi. Oh sudah kah? Sudah. Eh, masukan aja kita lah. Iya, terima kasih. Nah, silakan masuk lah. Iya. Mohon pian dudukan dulu. Iya, terima kasih. Silakan di sini dudukan lah. Iya. Ulun minta maaf banar guru lah, anu mengganggu waktu pian nih. Iya. Kamanakan ulun ni handak banar batamu pian. Oh. Inggih. Iya nih guru ya. Mulai palaraman sana ke sini nih. Handak banar masuk sekolah Darussalam. Jadi sesudah mendangar bahwa urang sekolah Darussalam tu banyak kelebihan-kelebihannya. Jadi iya jadi membawai batamu pian handak batakun-takun jar. Aku kan mulai tamat Darussalam tu 1968. Nggih. 1968 tamat Darussalam. Itu aku asik di organisasi, terutama di NU, kegiatan IPNU, Ikatan Pelajar Nahdlatul Ulama. Nggih. Kemudian naik ke Ansor. Nggih. Nah, aku ini pengalaman anggota DPRD sini dua periode. Nggih. Kemudian anggota DPR RI satu periode. Nggih. Jadi banyak pengalaman pian sudah guru lah. Banyak sih deh. Nggih, kada nang langsung jadi bupati kada. Nggih. Nah, Dong. Nggih. Sidin ini jadi pimpinan pondok pesantren Darussalam juga semalam. Waktu jadi pimpinan Darussalam, ya diminta oleh masyarakat mencalonkan diri jadi bupati. Nggih. Aku pikir-pikir, manusia hidup ini kan bagaimana hadis Nabi, khairun nas anfa'uhum linnas. Nggih. Yang mana lebih bermanfaat terhadap masyarakat? Nah, itu yang kita ambil. Nggih. Kalau mimpin Darussalam, skopnya cuma Darussalam nih. Nggih. Tapi kalau jadi bupati, di segenap segi, di segenap bidang. Nggih. Bagaimana dalam kitab usul fiqh itu, tasarruful imam manutun bil maslahah. Nggih. Segala kebijakan pemerintah itu berkaitan dengan kemaslahatan, semua kemaslahatan umat. Jadi mungkin ini salah satu motivasi sidin jadi bupati untuk bisa berbuat lebih banyak buat kemaslahatan umat, guru lah. Nah, itu. Heeh. Kalau sidin jadi kepala daerah, ruang lingkup untuk berbuat kebaikan untuk umat ini lebih banyak ruangannya. Nah, Dung, sidin ini tu jadi pimpinan Darussalam jua. Ya lah, imbah itu abah sidin jadi pimpinan Darussalam jua. Mintuha sidin jadi pimpinan Darussalam jua. Jadi banyak banar berkahnya. Jadi masing-masing selama 10 tahun. Mertua 10 tahun memimpin, kemudian sakit, kemudian diserahkan ke abahku. Itu foto sidin, guru? Nang ini mintuha. Inggih. Nang itu kuitan abah. Nang ini Datu Kelampayan. Inggih. Karena kedua-duanya garisnya Kelampayan. Inggih. Oh. Kubah sidin di mana, guru? Kalau ya ulun handak ziarah banar kaya kan ada? Abahku di Pakoman. Ada aja tulisannya di depan makam Kiai Haji Salim Ma'ruf, ada tulisannya. Dan sidin kada mau dikubahi, pakai pagar, urang ziarah aja nang menaung. Inggih. Jadi kada mau bakubah tu wasiat sidin. Mertuaku di Kampung Melayu, itu bakubah. Bawa kena bagian urang situ. Kena kita ke sana. Inggih. Nya dulu di Darussalam itu sorenya kosong. Inggih, inggih. Untuk perempuan, untuk santriwati menada di belakang, kada banyak. Ya, dengan demikian kada kawa lagi mengadakan kegiatan habis siang. Ya dulu sekolah, pulang dulu ke rumah, makan-makan, pulang lagi ke Darussalam. Jadi aku dulu Darussalam tu mengadakan kursus bahasa Indonesia. Inggih. Karena bahasa Indonesia ini walaupun kita bisa membahasakan, tetapi fungsi bahasa itu banyak kada menguasai. Inggih. Dulu kata almarhum ayah saya, Inggih. zaman ini zaman unda, kaya unda ini masih bisa dipakai orang. Zaman ikam, zaman nyawa jadi lain pulang. Inggih. Makanya harus siap menghadapi. Nah, gin banyu. Guru, umpat minum guru, haus. Ya, banar, silakan ya. Minum. Inggih. Wah, Tadung ini. Ada begaduh di hadapan guru. Rame, kalau anu, serius terus aja, ada anekdot. Kemanakan ini siapa nama aslinya? Tadung guru ai, Tadung. Tadung. Tapi sudah ditasmiahi Guru Hadi. Iya. Diganti sidin jadi Muhammad Nasai, guru ai. Muhammad Nasai. Asa kada nyaman didangar, jar sidin. Nah, itu bujur aja. Nah, guru, ulun pulang umpat batakun guru lah. Ya. Masalahnya, kemanakan ulun ni rancak banar manakuni ulun. Ujar kawannya nih guru ai, urang sekolah Darussalam itu amun kada alim, sugih jar. Nah, macam apa guru tu, guru? Karena urang sekolah di pondok pesantren ini Inggih. kan ada berkahnya. Inya ada janji Allah di dalam hadis qudsi. Inggih. Ya dunia, man khadamani fakhdimi. Wahai dunia, siapa mau jadi khadamku? Jadi khadamku artinya jadi pelayan agama Allah. Fakhdimi, layani inya. Ya, dapat duit. Cuma Allah Ta'ala memberi bersebab. Nah, dengan kita menggerakkan tangan kah, atau kita turun ke pasar kah, harrik yadak turzaq. Gerakkan tangan ikam, insya Allah ikam dapat rezeki. Artinya, amun handak sugih, ada usahanya jua. Amun handak alim, ada usahanya jua, guru lah. Nah. Jadi, amun ikam memang handak banar sekolah Darussalam lah, pasang niat mulai wahini. Pasang niat. Jadi, berusaha, berikhtiar, belajar bujur-bujur, hormati guru-guru. Nah, insya Allah itu napa nang ikam kehendaki, insya Allah dapat aja. Dapat aja. Tujuan guru lah, tujuan sekolah tu napa, niat pasang guru lah. Nah, itu niat, niat bersungguh-sungguh, kalau tercapai. Istiqomah. Istiqomah. Jangan sehari turun, seminggu nang kada turun. Jangan, kada mau kolehan itu ilmu. Kada mau kolehan. Nah, di Darussalam tu belajar kaya kitab Arab, disebut kitab Arab gundul. Kitab Arab gundul tu kitab Arab nang kada babaris. Nah, jadi harus belajar cara membarisi. Disebut belajar cara membarisinya itu disebut ilmu nahu dan sorof. Rasanya mintuha pian tu ahli hadis, guru lah. Ternyata bidang nang dikuasai tu hadis. Inggih. Nah Dung, tampulu ada sidin, bertamu lawan sidin kita lah. Adakah lagi nang ikam takunakan lawan sidin? Cukup banar dah, cukup ya, cukup dah ya. Cukup lah. Cukup banar dah, kawa bertamu sidin. Iya, alhamdulillah kita kawa bertamu sidin. Nah, ulun ada sedikit oleh-oleh guru ai nah. Oh, terima kasih. Handak membari pian. Ya. Inggih. Nah, sedangnya sudah kita permisi lawan sidin. Inggih, inggih. Hadang dulu, ini ada tanda mata nih. Inggih. Uma, terima kasih banyak kami guru ai nah. Inggih, terima kasih. Nah Dung, dibari sidin kita Dung ai. Yo, permisi lawan guru lah. Oke. Nah Dung, gini kita kan handak bulikan nah. Berhubung kita menjaga protokol kesehatan, jadi kita kada kawa bersalaman lawan sidin. Oke, oke, oke. Jadi ulun permisi guru lah. Inggih. Assalamualaikum guru. Inggih. Salam. Jangan lupa tonton terus Tadung The Series Kang Laram. Nah, ceritanya pasti rame dan menarik, menambah keilmuan kita. Mudah-mudahan mereka-mereka selalu bergairah untuk membuat video-video yang lebih bermanfaat lagi. Amin ya rabbal alamin. Jangan kada ingat di-subscribe lah channelnya dan like and share. Terima kasih. Nah, ya, ada ibu polisi, jar. Ini lain. Ini ibu polwan ngarannya. Selamat siang, Pak. Siang, Bu. Bapak helmnya mana? Astagfirullah. Apa ini kada helm? Mang, bener, Mang. Uma, supannya ulun nih lawan polisi. Pakun ini kan supan-supan pulang. Supan nang ai. Hei, ngapain di sini? Ah, bapak yang semalam. Ada apa ke sini? Ada yang diurus, Pak, di dalam. Oh, kalau ada urusan, ayo kita masuk ke dalam. Belum masuk, udah cuci tangan belum? Belum. Sikat begitu. Masuk dulu. Kenapa? Cuci tangan di sana ya. Nih, handak kah tahu sambungannya? Subscribe dulu, bantu like, amun handak mengomen, serah ja. Satu lagi, nyalai loncengnya, nyaman pian tahu.